گرِ کوٚرُن نالو، وۄنۍ چھِ کران یہِ، اَسہِ چووا وۄنۍ، اَسہِ چووا وۄنۍ۔ دَپان حظ یِمَس کیٛاہ؟ لیلا میں لیلا، دِکھتی ہو کیسے۔ پَکھ تو، ژیر گوٚو، پَکھ ژٕ۔ پَکو، پَکو، ژیر۔ پَکھ جلدی تو، پَکھ جلدی، پَکھ۔ یہِ ہُتہِ چھِ ہُم، أسۍ ٲسۍ غفارٕنۍ سٲری چھِ یہِ ڈَلَس منٛزٕے، پَکھ جلدی۔ مُشکا چَمو بَس۔ جلدی، ژیر گوٚو، مُشکا، مُشکا۔ مےٚ نہ تَگی مَرُن۔ مےٚ نہ شامَن نہ چَمو۔ مولا، مولا، ژٕ کیٛاہ کران یور؟ مولا۔ شامَن نہ چَمو۔ مولا لگہِ یِوان، ژٕ کیٛاہ کران یور؟ اَیو ربڑ کُن وَنان۔ جانو، ژٕ کیٛاہ کران جانو یور؟ ہے، یہِ چھِ جانو۔ آ، واریاہ رَو وۄنۍ ژیر گوٚو۔ تہٕ بہٕ کَرٕ کِس۔ توتہِ چھُ مُشکا ہن نوٚو، توتہِ نہ تیوٗت، وَلہٕ نیرو۔ اَتھ تام یَوٕ لَگہِ سُے گوٚو یو گوٚو۔ نہ۔ کُس ہو؟ پاپا، پاپا، یہِ چھُ پاپا۔ ہیلو۔ أسۍ کَتہِ چھِ؟ موقع ڈِسٹرب۔ بہٕ اوسُس ڈِسکو کران۔ أسۍ مۄکلے موتَس منٛز، ژےٚ کیٛاہ پَرواے چھُ؟ اَدٕ اَسہِ یہِ مول، تٔہذیٖب کَر استعمال۔ سُہ ہا پیوٚو أتھٕے کُلِس نِش، تٔہذیٖب کَر استعمال، جلدی یَو۔ تٔہذیٖب کَر استعمال۔ تہٕ بہٕ ہسا یَوٕ پِشاب کَر، تہٕ سُہ ہا بہٕ ہسا یَوٕ لیٹریٖن منٛز، شوچالے منٛز، سُہ پیوٚو تٔتنٕے۔ دُشمن چھُکھ نہ دیُن وۄنۍ۔ ہیلو۔ تو دُشمن چھُکھ نہ دیُن وۄنۍ۔ بہٕ گوٚژھ سا جانہٕ مرگ۔ دَپان چھُے ژٕ کُس چھُکھ؟ وَلہٕ نیرو، شامَن چَمو کھُلہٕ ڈُلہٕ ڈوزا زٕ ترٛےٚ پَکہٕ۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ شامَن حظ چَمو، دوٚپُے نہ اوس۔ اَتھ حظ یہِ چھِ پٮ۪وان دۄہَے مے سنٛبھالُن، وَلہٕ نیرو۔ سُہ أسۍ ٲسۍ ترٛاوُن گۄڈٕ چھُنو زَنٮ۪نو، أسۍ ٲسۍ مۄنٛگُل ہو، سُہ آسہِ یہِ تٔتی بِہِتھ۔ مےٚ حظ چھِ پَے۔ شامَن چَمو کھُلہٕ ڈُلہٕ، وَسو ییٚتہِ۔ تہٕ مےٚ پیوٚو کَتھ اَکھ یاد۔ Disturb. What a disturb and during? اَدٕ زنٛگہٕ بَجے تو جانور کُنَتھ۔ یو جانی زنٛگ۔ پَکہٕ نیرو گَرٕ، شامنہٕ چَمو کھُلہٕ ڈُلہٕ، ہُتٮ۪ن چَمو ترٛیش داما۔ پَکُن نیرو۔ بَتہٕ جلدی لَگیو، بویا۔ او بھائی، ژےٚ دَپیٛاے مےٚ ٲدیو، ژےٚ دوٚپ مےٚ ٲدی ژیر گژھِ، وٕچھ۔ وۄنۍ چھِ پٮ۪وان کَرُن اَمہِ موٗجوٗب، ژےٚ پَتہٕ یِم چھِ عادت آسان گٔمٕژ، پَکھ ژیر گوٚو، چَمو ہُتہِ، پَکھ ژیر گوٚو، ژیر گوٚو۔ بھائی، ژےٚ دَپیٛاے مےٚ، چلو پَکھ وۄنۍ جلدی، یِیِو، قسم پی، ژیر گٔے۔ واٹ اِز دِس، ماے کَنہِ پَکان چرٕس کیٛاہ تام؟ او، ژےٚ چھِ پَے غلام حظ گژھِ وٕنۍ نٮ۪ماز پَرنہِ، دَپی ؤلِو گوٚبریو، تَتہِ چھُ جواب دیُن۔ تَتہِ چھُ جواب دیُن، تَتہِ چھُ جواب۔ چلو جواب دِمو پَتہٕ، پَکھ۔ تو ژےٚ چھِ ہو، کَتھ نہٕ، کَتھ نہٕ، کَتھ نہٕ۔ ژےٚ چھُے آسان پَرُن، مےٚ آسان ایٚگزام۔ ہتا ہو، یہِ چھُ ڈرٛاما اَکھ، ژےٚ پَیی اَسہِ کیٛاہ چھِ پَتہٕ گژھُن پَتہٕ۔ پَکھ۔ تو مےٚ گوٚو خبر کیٛاہ۔ جانو، کیٛاہ کَتہِ یہِ سَویرَس مٔنٛزۍ کھوٚتُے نہٕ کینٛہہ چا۔ جانو، ژٕ کیٛاہ یورٕ کَران لَگیو؟ پَگہٕ وَلہٕ۔ مےٚ کَپٲرۍ مول یورٕ تہٕ۔ یہِ چھُ میون مول پَکان اورٕ۔ ژٕ کیٛاہ کران؟ او کیٛاہ، او۔ کیٛاہ؟ تو، ژاڑِ کرنے پرو۔ او کیٛاہ؟ تہٕ اورٕ پَکان تو پیو۔ یہِ چون مول۔ گوٚو، گوٚو نہٕ۔ مزٕ بلاے۔ تو جانہٕ مرگو، تو جانہٕ مرگو، تۄہہِ چٮ۪وو چرٕس؟ ژٕ پَکھ کیٛاہ وو؟ جانہٕ مرگا۔ او، ژٕ چھُکھ گوٚمتُے واران، میون نیٚچوٗ ما کر نہٕ واران، ژےٚ کیٛاہ؟ ہتا گۄڈٕ بوز تو۔ ہتا یہِ ووے۔ اَتھ مولہٕ کَر؟ ہَتا بہٕ نہ ترٛاوٕ وۄنۍ۔ تہٕ یَپٲرۍ پَکھ ہَتَس نیران۔ مےٚ دِمہوکھ دۄہ۔ گۄڈٕ أمۍ سُنٛد مول، أڑ ما آو میون مول تہِ۔ أمِس تہِ چھُنہٕ کانٛہہ کار آسان۔ تہٕ ہے جانوَر گوٚو، ژٕ چھُکھا میونُے؟ Char is my bad language is country for your no problem. وَلہٕ گۄڈٕ دیٖزِ وَننہٕ۔ ژٕ کھٔتۍ چَرٕس۔ چَرٕس یہِ۔ ہا؟ یَتھ حظ بیٚیہِ گۄڈٕ بُنیاد گاو۔ ہے، عبدالرشید، عبدالرشید۔ ہے، عبدالغنی گُزریو، عبدالغنی روٗد نہٕ کِہیٖنۍ۔ ہے، عبدالغنی گُزریو۔ ہے، عبدالغنی گُزریو، ترٛاوان ہے۔ ہے، آز چھُ ترٛاوان نہٕ۔ ہے، ژےٚ کیٛاہ سا گوٚوُے؟ اَدٕ ہے، ہے۔ ہے، ترٛاو سا یَلَے۔ ہے، ژےٚ کیٛاہ مارُن؟ بہٕ ژَلَے۔ ہے، ترٛاو یَلَے۔ ہے، ترٛاو سا یَلَے۔ ہے، ژٕ جو، بہٕ کیٛازِ یِمہٕ شُبہٕ؟ اَدٕ ہے، میون یار تہِ چھُے۔ شۄنٛگٲے۔ شۄنٛگٲے، او کیٛاہ ہو، ییٚتی شۄنٛگو وۄنۍ، گرِ آسو نہٕ کٔڑِتھ۔ شۄنٛگٲے۔ مےٚ دوٚپ وۄنۍ یورے نہٕ کینٛہہ۔ مےٚ دوٚپ، شۄنٛگو۔ مےٚ دوٚپُس چون گرٕ تہِ ژےٚ، میون گرٕ تہِ مُبارک ژےٚ۔ یارٕ مےٚ خانٛدر۔ چلو، شۄنٛگو۔ مےٚ کٔرۍزِ صُبحَس، بہٕ چھُسَے نٮ۪ماز گُزار، مےٚ کٔرۍزِ صُبحَس آلو، شۄنٛگو۔ گرے پٮ۪ٹھ لوگُن نٮ۪ماز پَرُن۔ تو شۄنٛگو کُن تو۔ تٔمِس شۄنٛگو۔ کتیُک بویا؟ اوہ نو! لائٹ کس نے زالی ہے؟ ہم اس کا ڈال۔ تو گاش۔ گاش آمُت نہٕ تو مون۔ گاش آمُت تو۔ تو تُج بجے کٔژ؟ مےٚ نَے گٔڑٕے۔ کِتھ ٹایم دے؟ اَدٕ اَکھ دَب ہوٗے۔ اَتھ تو کانٛہہ زِمر کانٛہہ۔ کانٛہہ حظ اوس وَنان شۄنٛگُو بَے پَرُن مہربٲنی کٔرِتھ۔ اَوٕے بہٕ کَمہِ سُنٛد منٛگَس؟ نو۔ ہَتو ژےٚ چھےٚ پَے أسۍ کیٛاہ کَرنہِ آیے کالٕے یور؟ ہَتو۔ ہَتو أسۍ آیے کالٕے یور چرٕس چیٚنہِ۔ Oh no! أسۍ آیے کالٕے یور چرٕس چیٚنہِ۔ ہَتو مےٚ حظ چھِ پَے موجوٗب گرٕ بار چھُ۔ ٲسِتھ پیٚیہِ أسۍ تَمہِ پَتہٕ ییٚتی تھوٚو أسۍ گِنٛدِتھ ٹیوٗشَن کیٛاہ آسہِ؟ کوٚت تامَس لَگہِ تو مگر أسۍ ہے، أسۍ ہے کوتاہ خۄد غرض چھِ نو۔ تو اَسہِ چھُنہٕ اَنٕنۍ أسۍ گِنٛدِتھ ٹیوٗشَن چھِ تھوٚو 1 بَجہِ ہٕنٛز بانٛگ پٔرِتھ أسۍ وۄنۍ وانہِ۔ ہَتو تُہۍ کیٛاہ تو گِنٛدِو؟ مگر تو أسۍ نہ چھِ کِہیٖنۍ نو۔ مگر أسۍ کیٛاہ چھِ؟ اَسہِ نہ بَچہِ خۄداے زانان تو۔ خۄدایو۔ کیٛاہ کَرو خۄدایَس نِش بیٚیہِ؟ خۄدایا معٲفی دِ۔ واہ واہ، یہِ ہا پیٚیہِ کار ترٛاوُن، اَسہِ چھِ گَرٕ بار، اَسہِ اوس ژھۄٹَس منٛز شۄنٛگُن۔ اَسہِ چھَنہٕ پَیی، أسۍ کَتہِ پیٚیہِ کالہٕ، تُل کالٕے چوب۔ ییٚتہِ تہِ پیٚیہِ نہٕ اَسہِ چوب ییٚتہِ ہا۔ وۄنۍ کَرو توبہٕ۔ توبہٕ آسہِ تو یا خۄدا، یہِ ہا کوٚر اَسہِ بٔلۍ نو۔ أسۍ چھِ پَنُن ٹایم کَران ضایع نو۔ أسۍ چھِنہ کَران کِہیٖنۍ، اَوا نیرو خۄدایَس حوالہٕ گَرٕ وۄنۍ کَرو پَنُن۔ توبہٕ۔ گۄڈٕ کٮ۪ن تہِ منٛگو معٲفی نہ، ژھٕنو یہِ چرٕس کَر، وَرٕس کَر تہٕ أسۍ اَتھ نیرو۔ وَلہٕ، وَلہٕ۔